तोर मन अति संदेहू, तौ किन जाही परीक्षा लेहू। तोर मन में संदेह हे सती, जा परीक्षा लेके देख ले किहिस। कथे ना, कोनो जब तक शक्कर नहीं पाए, तब तक चक्कर नहीं खाए, कथे नहीं भैया। कटघरा में खड़ा होके आदमी हा का बोलही, इहाँ कतको बोल लिही तो कर मुंह जबानी, अउ जब सामने आथे ना, ओतका बेर आदमी के मुंह में ताला लग जथे भैया। वैसने ढंग ले सती के मन हो। सती ल किहिस, तोर मन में संदेह हे, जा परीक्षा लेके देख ले, तोला विश्वास नहीं हे मोर स्वामी पर, तोला विश्वास नहीं हे ना, एक काम कर, जा परीक्षा लेके देख ले, तब तो ते समझ में आही तोला। त सती कथे, मैं जाए बर जाहूं, तुमन कते कर रहू? त भोला कथे, तब लगि बैठ अही बट छाही, जब लगि तुम्ह ऐहहु मोहि पाही। किहिस कि सती, तोर परीक्षा पूरा होही ना, ये बर पेड़ के छाया में आबे, इहीच कर रहूं, मैं एकर ले कहूं कर नहीं भाग सकूं। काबर ये बर पेड़ हा मोर प्यारा हरे किहिस। अउ इही करा मैं रहूं, अउ इही करा तोर से मैं हा मिलहूं, ते जा अइसे किहिस। जगत कल्याण के लिए सती मैया आज कतका अनुचित काम करे बर जात हे भैया। जे परमात्मा के पावन लगाए बुहारी हे, जे परमात्मा के सृष्टि बनाए हरे, अउ जे परमात्मा के आशीर्वाद से आप अउ हम चलत हन भैया, ओकर से परीक्षण ना कोई भलाई हे भाई। सदा एक ही सर पे कभी ताज नहीं होता, दुनिया में हर समय किसी का राज नहीं होता। अरे दीन को दुखाने की भूल मत कर, वरना मालिक की लाठी में आवाज नहीं होता, आवाज नहीं होता, आवाज नहीं होता। सती ल किहिस अब तोर बिचारे हे, जाके देख। अब भोलेनाथ से तो आज्ञा पाइस दादा हो, आज्ञा पाए के बाद में सती अब जात हे। अब सती गिस तो का करिस, काय करंव, कैसे करंव, मन में विचार करे बर लाग गे। कैसे? अरे परीक्षा ले बर जाहूं, अइसने जाहूं त मान लो मोला चिन्ह डरही, तो करना का चाहिए? तो एक काम करथों का, ओकर तो पत्नी का हरण हो गे हे, रावण लेके नहीं गे हे गा, सीता बन जाथों किहिस। देखो, कहे के मतलब ए हे दाई, सती हा सीता बने के प्रयास करत हे, है ना? नकल करना माने नकल में अकल के होना बहुत जरूरी हे, है ना? अकल लगाना बहुत जरूरी हे। अउ अकल कइसे लगाना चाहिए बतांव, मैं तुमन ला बतात हूं। 10वीं पढ़त रहेंव, चीट ला एमा दबा रहेंव, इससे पूरा तिक लंबा। अउ गुरुजी आए नहीं, कैसे ध्रुव कुमार, एक नंबर है सर, बढ़िया चल रहा है। नकल में अकल के होना, मोर काम चलतेच हे, दूसरा मन पकड़ातेच हे, लेकिन मोला नहीं पकड़ सकिस। अकल का, अउ गुरुजी सन जय श्री राम, जय हिंद गुरुजी, आओ का हाथ रहा बोला। सती मैया जो है सीता के रूप धारण करिस दाई। अरे कोनो सीता के रूप बनाए से कोनो सीता नहीं बन जाए भैया। सीता के जैसे व्यवहार होना चाहिए, सीता के जैसे आचरण होना चाहिए, सीता के जैसे प्रेम होना चाहिए, तभे सीता बन सकथे। आजो काल हे, नाम हे हरि रोज खेले गरी, है नहीं? आजो काल हे भैया। नाम हे दीनदयाल कुकरी बोकरा करे हलाल, नाम हे सीता, अउ सुबह सुबह घरवाला कराए फदित्ता, है ना भाई? तो सीता के जैसे आचरण होना, तभे नाम सीता हो सकथे भैया। सती हा सीता बन गे, अउ सीता बने के बाद में अब सोचिस, कैसे करंव, काय करंव? सती हा जंगल के जंगलहीन हे, है ना भैया? अउ सीता हा चातर रजहीन हे, तो पहनावा में तो अलग अलग होही ना भैया। दूसरी बात, माता सीता जो है हमेशा भगवान राम के पाछू में चलिस, अब ये सती हा सब ले आगू डहर ले आवत हे। देखो, मने गलती इही कर निकल जाथे भैया। कहे के भाव ये हे भैया, काकरो से ते परीक्षा लेबे, काकरो ते ज्ञान ला जानबे ना, तो अपन भेद ला छुपावत हस, तो अपन भेद ला छुपाए से पहिली कम से कम आत्मज्ञान होना बहुत जरूरी हे। का करंव, कैसे करंव? लेकिन ये सती हा अतका बड़े अज्ञानता काम करत हे, जेमे संसार अउ समाज में माफी के काबिल घलो नहीं हे कि जैसे जाइ मोह भ्रम भारी, करेहु सो जतन विवेक विचारी। भगवान शंकर कथे, मोर अपमान के सिवाय कुछू नहीं होए गा। अरे पत्नी तो आखिर मोरे हरे ना, प्रभु मोला देखही त कही, अरे अपन पत्नी ला समझा नहीं सके, सीता बन के आके परीक्षा ले बर आ गे। ये में भलाई नहीं हे, बस भला करे तोर भगवान, भला करे तोर भगवान। भला करे तोर भगवान हे जीव, आज ते जगत के पिता के परीक्षा ले बर जावत हस। अरे हो सकथे तोर पर्दाफाश मत हो जाए, हो सकथे तोर सारी कहानी ल वो मालिक जान मत ले। ये समय का होही भगवान, अब ते जान तोर काम जाने किहिस। जगत के पिता के परीक्षा लेना अच्छा बात नहीं है भैया। इही ल किहिस, शरीर है, शरीर है जीव, आज ते एक मालिक के परीक्षा ले बर जावत हस। अरे हो सके तोर काया में का होही। पछतावत रहिबे डोकरा बाबा तैं सुते सुते खटिया मा। जीव के जीवन में जब अंधकार छाथे ना भैया, तो आगे पीछे कुछ नहीं दिखे, अर्थात मोह के वश में होके अतना अज्ञान होथे, अतका अज्ञान होथे ना, काय करत हो, कैसे करत हो, ओला पता नहीं रहय। जइसे सबरी मैया ला, सबरी मैया के घर में भगवान राम जब गिस ना, तो सबरी हा देखिस तो बावरी हो गे, वो सबरी पगली हो गे, नाचे लगे, रोए लगे, चिल्लाए लगे। ये जीव और शिव के बात है भैया। एक कनी में नाचे त एक कनी में हंसे, एक कनी में का करे, गोहार पार के वहां कर जाके रोए घलो। आखिरी में भगवान ला पूछे, तुमन कोन हरव? अइसे किहिस। ले देख, जीव भगवान ला पूछ सकथे भैया, लेकिन सबरी पूछिस, तुमन कोन हरो? त मिही त राम हरों वो, अइसे किहिस। अई, तुही मन राम हरो, कते वाला? देख, एक जीव हा भगवान से प्रश्न करत हे, एक भक्त हा भगवान से माने प्रश्न करत हे, तुमन कते वाला राम हरो? भगवान कथे, ये के ठन राम ला जानथे, ये डोकरी हे गा, ज्ञानी हे तइसे लागथे। ए वो, ओसी किहिस, काय? ते के ठन राम ला जानत हस? मैं चार ठन ला जानत हूँ। अरे बाप रे, ले बता। एक ही राम दशरथ के बेटा, एक ही राम मैं घट घट देखा, एक ही राम जगत पे ठारा, एक ही राम जगत से न्यारा। प्रभु, एक राम दशरथ के बेटा, एक राम मैं घट घट देखा, एक राम जगत पे ठारा, एक राम जगत से न्यारा, ये चार ठन ला मैं जानथों, त के नंबर वाला हरस तेला बता, अइसे किहिस। भगवान हांस के कथे, वो चारों में से नहीं, मिही हरों। अई, तुही मन भगवान हो। धरि सीता कर रूप, आगे होई चली पंथ तही, जही आवत नर भो। पुनि पुनि हृदय विचार कर, धरि सीता कर रूप। सती ह सीता बन के, सीता बने के बाद में धीरे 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 रेंगत हे, अउ सीता बने के बाद में डेरी खांद अउ जौनी खांद में फरक खा गे दाई भाई, है ना भाई? सती ह जंगलहीन हे, सीता ह चातर रजहीन हे, तो अलग-अलग पहनावा हो सकथे ना। दूसरी बात, सती ह जो है सीता बन गे, बने के बाद में जो है कहाँ गिस, भगवान के आगू में चल दिस डायरेक्ट, अउ सीता मैया हमेशा पाछू में चलिस। ये दूसरा फरक है। तीसरा बात, लक्ष्मण दीख उमा कृत भेसा अउ चकित भय भ्रम हृदय विशेषा। लक्ष्मण घलो भ्रम में पड़ गे, ये सीता है कि सती है, ये सीता है कि सती है। तुरंत भगवान ल कथे, भैया, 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 सीता मैया आवत हे। वो देख, सीता मैया आवत हे। परमात्मा कथे, भाई लखन, ते कइसे कथस सीता मैया आवत हे? अरे सीता ला तो रावण हा चोरा के ले गे। रावण के कैटेगरी में सीता बंद हे, तो यहाँ कैसे आ जाही? दूसरी बात किहिस, मान लो सीता ह रावण के कैटेगरी से आही छूट के ना, तो कैसे ढंग के आही? रोवत आही। अब ये तो मटमिट मटमिट करत आवत है, देखत नहीं ये दे, है ना भाई? अच्छा, तीसरी बात, सीता ते हम साधु के वेश में, साधु के वेश में कहाँ निकले हैं 14 साल वनवास, त ये चुक चुक ले गहना गुरिया पहिरे हे। फरक होही ते नहीं होही भैया हो, है ना भाई? ये तो गहना गुरिया पहिरे है, और तीनों प्राणी हमन साध्वी तपस्वी के वेश में निकले हैं। लक्ष्मण कहे, ते जान डरे, मैं कैसे नहीं जानेंव गा? इही बात ला परमात्मा राम जो है, भाई लखन ला किहिस का, ईश्वर जीव भेद प्रभु सकल कहो समझाई, जाते होई चरण रति शोक मोह भ्रम जाई। भाई, ते दुनिया के नर अस और मैं दुनिया के लिए नारायण हूँ, किहिस। ते लीला देखने वाला लक्ष्मण और मैं लीला करने वाला हूँ। यह रहस्य रघुनाथ कर, बेग न जाने कोय, और जो जाने यह रहस्य, फिर सपने में मोह न होय। लक्ष्मण, ये रहस्य ते जान डरबे ना, तो जीवन में मोह नहीं होय, किहिस। केवट घलो कहि दिस लक्ष्मण के आगू में, "मैं तुम्हारे मरम को जानता हूँ।" लक्ष्मण भड़क गे। एक ठन टूटहा फूटहा डोंगा के चलते भगवान के मरम ला जानबे? ओ केवट? अउ भड़क गे लक्ष्मण ह। "मैं तुम्हारे मरम को जानता हूँ।" लक्ष्मण किहिस, "14 साल ले भगवान के संग में मैं हावों, लेकिन मरम नहीं जानेंव, अउ ते कैसे जान डरेस?" तब मरम के बात ला उही जान सकथे भैया, जेकर मन में भक्ति ठारथे वही। केवट अर्थात 1000 करोड़ तपस्या करे कछुआ के रूप में, चरण ला पाए बर, तो काबर नहीं जानही भैया भगवान के मरम ला? किहिस का, "छुवत सिला भई नारी सुहाई, पाहन ते कटी काठ कठिनाई।" प्रभु, तोर चरण रज में वो शक्ति हे परमात्मा, पत्थर में परते ही नारी बन गे, त मोर तो कठवा के डोंगा हरे, त कठवा पथरा ले अउ नरम होथे। अब एक झन मोर नारी हे, मान लो यहू कोई नारी बन गे नहीं, तहन तो फेर मैं मरी जाहूं प्रभु, नहीं बांचों मैं। एक झन पत्नी के ले दे के मैं पालन पोषण करत हों, अब ये डोंगा कोई पड़ जाही, अउ बन जाही नारी, तो तोर हाथ जोड़त हों प्रभु, तोर चरण ला जब तक नहीं धोहूं, मैं डोंगा में नहीं बैठूं। ये रहस्य बात हे। लखन लाल कथे, भाई, वास्तव में किहिस परमात्मा तोर लीला, वास्तव में दुनिया अति विचित्र हे। एकर सेती जानहि परम सुजान, जे परम ज्ञानी हे, परम चतुर हे, वही वो मालिक के रहस्य जान सकथे भाई। सब्बो झन बइठे हे सुने बर अउ सुनाए बर, पर सुनही कोन? जे गुनही ते, हे ना भाई? श्रोता वक्ता ज्ञान निधि, कथा राम के गूढ़। राम कथा के गूढ़ ला वही समझ सकथे भैया, जेकर जीवन में हमेशा वो मालिक के प्रति भक्ति हे, जेकर जीवन में सबरी जैसे अद्भुत प्रेम हे। "गुरु तोर कांदा ला मैं रखे हां बोड़ के।" भगवान नहीं आए हे तभो ले सबरी हा वो कांदा कुसा ल कोड़ के रखे, बोइर ला घलो टोर के रखे। ये आत्मज्ञान हे भैया। सोच के देख न, भगवान मान लो कुटिया म ओकर आए नहीं हे, पर ये काम ला सबरी करिस काबर? ओला पक्का विश्वास रिहिसे, "अरे, एक दिन मोर कुटिया म भगवान जरूर आही।" "सांवला सुरतिया ला नैना मानी हारी हा।" कतिक सुंदर भाव। सांवला सुरतिया ला, अब भगवान आए चलिए ओकर कुटिया में, फिर भी वो मने मन, मन के लड्डू खात हे, त मन के लड्डू फायदा घलो हे, सोचबे ते। मन के लड्डू, ते आँखी ल मूंद दे ना, एक दिन बर प्रधानमंत्री बन गे, वैसे सपना देख ना, मजा आ जाही, हे नी? मन के लड्डू बड़ सुंदर नहीं होथे का? अउ नींद खुली तहन कहाँ, खटिया में पड़े हे। ये मन के लड्डू। सांवला सुरतिया ला नैना मा निहारिहां। आंसू के पानी मा चरण ला पखारिहां। मया के मारे मैं हर रोहूं, आंसू मा ओकर पाँव ला धोहूं, तब मोर छाती ह जुड़ाही, मोर घर राम जरूर आही। ये सबरी माता के एक प्रस्ताव, अर्थात मन के मलिनता हे भाई, वो मन के मलिनता अर्थात मन में वो मोहनी मूरतिया भगवान ला बैठारत रहे, तो निश्चित ओला दृढ़ विश्वास हे कि एक दिन ये रद्दा ले भगवान जरूर आही। ये मन के बात हे, ये हा का हरे, रहस्य के बात हे, यही रहस्य के बात हे। तभे केवट किहिस, "मैं तुम्हारे मरम को जानता हूं।" अब भैया ओकर मन में विश्वास हे भाई कि परमात्मा के चरण ला पाए बर वो कतका तपस्या करे, तभे किहिस कि "मैं तुम्हारे मरम को जानता हूं।" सबरी घलो, 16 साल के सबरी 80 साल तक तपस्या करिस भगवान ला पाए बर, तो ओकर दिल में काबर विश्वास नहीं होही भैया? ओकर दिल में पक्का विश्वास रही, अरे एक दिन भगवान आही। अच्छा, दूसरी बात, सबरी ला कोन बताए रिहिसे? मतंग जी बताए रिहिसे। मतंग ऋषि कोई छोटे मोटे ऋषि नो हे भैया, हे ना? संत के वाणी, संत के जो बात, कभी गलत नहीं हो सके भाई। अउ संत कृपा से सब चलत हे भैया दुनिया वाला। अरे आगी लगी आकाश में, झर झर बरे अंगार, संत न होते इस जगत में तो डूब मरता संसार। एक संत कृपा हे भाई। तो लक्ष्मण जो हे चकित हो गे, भ्रम में पड़ गे, यहू करा लक्ष्मण कि सीता कइसे आवत हे। भगवान किहिस, भाई ते दुनिया के नर अस अउ मैं नारायण हंव, ते लीला देखने वाला अस, मैं लीला करने वाला हंव। देख अभी एक लीला कइसे करके देखाहूं छोटे से, किहिस। कोन ला? लखन ला। सती मैया जावत हे, जावत हे, कपट के रूप धारण करे हे, अउ मने मन गोठियात बोले, ये दे, मोर स्वामी एला भगवान कहे, मोला चीन नइ सकिस, मोला पहिचान नइ सकिस। अइसे कहिके आघू म जाके दमदम ले खड़ा हो गे सती ह। भगवान कथे, पहिली त हाथ जोड़ के परिचय दिस, कोन ला? सती मैया ला। आखिरी म कथे, कइसे वो दाई? हई, दाई कथे या, मने मन गोठियात हे, दाई कथे। कइसे वो दाई? एक झन जंगल में काबर घूमत हस वो? बड़े-बड़े हाथी आए हमर डहर, अउ बइला वाले बबा कहाँ हे वो? अतकेच किहिस, सती मैया जब पल्ला भागिस नी, हव दाई, जान डरिस या, जान डरिस या। सती के जीवन के अहंकार टूट के चकनाचूर हो गे भैया। सती के सारी विकार, सारी मोह जो हे, उही करा दूर हो गे। भगवान कहिस, चल ठीक हे सती, आज ते मोर परीक्षा ले बर आए हस ना, चल देख मोर रूप ला कहिस। जब रूप ला दिखाइस न भैया, तो सती उही कर चक्कर खा के गिर गे। प्रभु किहिस, ना, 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 प्रभु, ना। नहीं प्रभु, बस अउ ज्यादा परीक्षा मत ले। अरे मोर जीवन के विकार हा, मोर जीवन के मोह हा, आज दूर हो गे किहिस। सती मैया चक्कर खा के गिर गे दाई। एक भजन पश्चात चर्चा करबो। बोल राजा रामचंद्र की जय। ओरे हो, सुंदरी काया हरि बिना तरसै हो। ओरे हो, सुंदरी काया हरि बिना तरसै हो। ओरे हो, सुंदरी काया हरि बिना तरसै हो। राम धर धनुष लखन धर बाण। राम धर धनुष लखन धर बाण। सीता माई के भोजन बर हो। ओरे हो, सुंदरी काया हरि बिना तरसै हो। ओरे हो, सुंदरी काया हरि बिना तरसै हो। का कर डारे हो कछु नहीं तुम्हार। का कर डारे हो कछु नहीं तुम्हार। तोर बिना मोला कछु नहीं हो। ओरे हो, सुंदरी काया हरि बिना तरसै हो। ओरे हो, सुंदरी काया हरि बिना तरसै हो। संग की सुरता सती रसना, संग की सुरता सती की सुना, काला काला में बता। ओरे हो, तोर सुनरी काया हरि बिना तरसै हो। ओरे हो, तोर सुनरी काया हरि बिना तरसै हो। तोर सुनरी काया हरि बिना तरसै हो, तोर सुनरी काया हरि बिना तरसै हो। प्रेम संग बोल भगत पियरा, राजा रामचंद्र की जय। सती के स्वभाव ला देखो भइया हो, एक नारी जो हे आज पति के कहना ला नइ मानिस। हम आज भी कहिथन, नारी के केवल एके परम धरम हे, एके भगवान हे, अउ एके का हे, संरचना हे। एक ही धर्म एक व्रत नेमा, काय वचन मन पति पद प्रेमा। दाई हो, संसार में अगर पाना है तो केवल पति के चरण ला पा के देखो। संसार में अगर प्रेम करना है, संसार में अगर शरीर के त्याग करना है, केवल पति के चरण में त्याग करके देखो, इही में नारी के भलाई है। सती मैया जो हे आज पति के बात ला नहीं मानिस, पति के विपरीत चल के आज जगत के पिता के परीक्षा लीस। भगवान कथे, सती, तोला अगर मोर रहस्य ला जानना हे ना, देख लीस। चक्कर खा के गिर गए, उठिस ओकर बाद में जब आंख खोलिस तो यहू डहन देखे राम लक्ष्मण सीता, यहू डहन देखे राम लक्ष्मण सीता, चारों कोना में राम लक्ष्मण सीता। जब देखिस ना, सती हाथ जोड़ के खड़ा हो गए, बस प्रभु, बस प्रभु, अउ परीक्षा मत ले मोर। देखो, ये जीव ला देखो, एक जीव जो हे आज ईश्वर से परीक्षा ले बर गिस, वो जीव के जगत में कल्याण नहीं हे भैया। ये तो इही कर के बात हे, जब ये जीव हा वैतरणी नदी में जब जाही ना भाई, ओतका बेर जब मालिक से हिसाब लिही ना, त ओतकी बेर ओ जीव कतका कलप कलप के रोही, ओला कम से कम याद करन भाई। अभी जियत हन, हमर शरीर सागर अच्छा हे ना, हमला कोई तकलीफ नहीं हे। हाँ, हम अइसे कर लेन, ओइसे कर लेन, पर जब जीव यहाँ से जाही ना, ओतका बेर मालिक कर जाके हिसाब लेल पड़ही भइया। हमला हिसाब देना पड़ही कहाँ? वैतरणी नदी में। वैतरणी नदी किहिस काला तो भैया, वहां के पानी हमेशा डबकत रहिथे, खौलत रहिथे भैया। जीव ला वहां लेके बोरही, बोल बेटा, जीवन भर का काम करेस तें? ओतकी बेरा वो जीव हाथ जोड़ के निवेदन करथे, मैं जीवन में अइसन काम नहीं करों। जैसे प्रसव पीड़ा के समय स्त्री कथे कि दोबारा मैं पुरुष के पास ना जाऊं, ये ग्लानि होथे, पर नहीं, विषय वासना के वश में होके पुनः जो है माया के चक्कर में फंस जाथे भैया जी। विषय वासना में, माया में फंस के पुनः वो काम करथे। उसी प्रकार से आज जो है कौन, ये सती मैया बारंबार भगवान से विनती करथे, नहीं प्रभु, अइसन परीक्षा मोर मत ले। अरे मोर तो नारी स्वभाव है, आज नारी के भूल हठ के सेती मैं आज ये काम ला कर रहे हूँ। निवेदन है मैया, शरीर दो है पति और पत्नी के, पर एक जीव बन के रहना ही नारी और पुरुष के जो है एक संरचना हो। कभी भी अपन पति के अपमान मत करना, पति के विरुद्ध मत चलना, पति के बात की मर्यादा के पालन करना, ये नारी धर्म के सबसे बड़े बात है। माता सती अनसुईया जो है सीता मैया ल नारी धर्म के बारे में बतलाय अरण्य कांड, बिनती कर मुनि नाय सिर मिलही बहोर बहोरी। किहिस कि देख सीता, अरे जगत में कतको है, पर नारी मन के एक ही धर्म, एक धर्म, एक ब्रत नेमा, काय वचन मन पति पद प्रेमा। कौशल्यादि नारी प्रिय सब आचरण पुनीत। कौशल्या मैया घलो पति के चरणों में दृढ़ प्रेम करने वाली है। सती नारी के उही लक्षण है, भले अपन पति के लिए चाहे कुछ भी हो जाओ, अपन आप ला सर्वज्ञ निर्वाण कर दो, उही सबसे बड़े नारी के धर्म आय। ये नारी के धर्म ला आज जो है सती मैया ला बताइस, पर सती मैया आज्ञा के पालन नहीं करिस। सती अनसुईया, पहली जमाना में सती सुलोचना रहिस दाई हो। नारी धर्म के बारे में आप मन ला बताना चाहूं। सती सुलोचना रिहिस, ओकर पति अतका रोगी रिहिस कि कोढ़ के मारे ओकर पति रेंग घलो नइ सके, खाना भी नइ खा सके। फिर भी का करे बिचारी, रोज दिन सेवा करे, रात दिन नहलाय धोलाय, पूरा शरीर से पस निकलत रहे भैया। ओकर बाद भी सती सुलोचना सेवा करे बर कोई कम नहीं करिस। एक दिन अकस्मात 2 बजे रात की ओकर पति ला शौच लगिस। अब वो तो बिचारा अचल, चलही काला। सती सुलोचना ल कथे, "सुनत हस, मोर पेट गड़बड़ हे, मोला शौच जाना हे।" रात्रि के समय अंधियारी रात सती सुलोचना का करिस, अपन पीठ में बैठा के, पिठइयां चघा के जो है अपन पुरुष जो है शौच के लिए लेगिस। जैसे शौच के लिए लेगिस ना, तो वहां एक मुनि जो है अंधेरा में तपस्या करत रहय। सती सुलोचना जाके ऊपर टकरा गे भैया। टकराइस तो वो ऋषि कथे, "हे, मोर समाधि ल कौन भंग करे हे? अऊ जो भी भंग करे होही ना, मैं यहाँ ले श्राप देत हूँ, ओकर पति के होत सवेरा ओकर मृत्यु होही।" बोल राजा रामचंद्र की जय। सती सुलोचना कथे, "स्वामी, हे मुनि महाराज, अरे अंधियारी रात हे, मैं तुमन ला देख नहीं पाये हूं, अरे भूलवश में जाके आपसे मैं टकरा गये हूं, अऊ अतका बड़े सजा मोला देत हो तुमन हा। मैं आपसे क्षमा मांगत हूँ, आपके श्राप ला वापस कर लेवो।" बहुत निवेदन करिस वो सती नारी, पर ऋषि किहिस, "मुंह से निकले जबान और धनुष से निकले बाण कभी वापस नहीं हो सके। मैं जो कह दिया हूं, कल सुबह तुम्हारा पति का मृत्यु निश्चित है," कहे। सती सुलोचना किहिस, "देख ऋषि महाराज, एमे जानबूझ के मैं गलती नहीं करे हों। अतका जब निवेदन करथों, मोरो निवेदन नहीं माना, तो मोरो ठो प्रण हे कि सुन, अरे महूं मोर पति के जीवन भर सेवा करे हों। एक रोगी पति ला, कोढ़ी पति ला मैं आज जो है नहला धोला के अपन हाथ से खाना खिला हूं, तो मोरो प्रतिज्ञा है, काली सुबह होबे नहीं करे, मोर प्रण हे" किहिस सती सुलोचना, उही कर भैया समाधि में बैठ गे। 33 कोटि देवी देवता में हाहाकार मच गे भैया। 2 बज गे, 3 बज गे, 4 बज गे, 5 बज गे, 6 बज गे, 7 बज गे, 8 बज गे, बेर उबे नहीं करे भैया। सब खलबला गे, "का होगे, का होगे?" देखिस जाके तो सती नारी जो है प्रण करे हे किहिस। जाके देखे तो सती सुलोचना समाधिस्थ हे भैया, भगवान से विनती करत हे, "अरे महूं जीवन भर पति के सेवा करे हों, अरे जीवन भर ओकर मल मूत्र ला साफ करे हों, जीवन भर वो पस ला साफ करे हों, मोरो एक प्रतिज्ञा हे, सुबेरा होना नहीं चाहिए" किहिस। पूरा हलचल मच गे ब्रह्मांड में भैया, आके 33 कोटि देवता मैया के सामने झुकना पड़ गे भाई। "मैया, तोर श्राप ला तोला वापस ले ल लगही। का बात होगे बता" कहिके। मैया किहिस, "देख प्रभु, मैं रात के मोर पति ला शौच लेगेंव मैं हा, ये ऋषि के साथ में अचानक मोर टक्कर होगे, ओकर बाद मोला पति के मृत्यु के मोला श्राप दे हे, तो महूं नारी धर्म पालन करे हों, मोर पति ला खवाए बिना, मोर पति ला नहलाए बिना मैं नहीं नहाऊं, लेकिन आज ये मोर अतका बड़े श्राप दे, मोरो प्रतिज्ञा हे। एकर सेती मैं प्रण करे हूं" किहिस तो सब देवता मन कथे, "देख सती सुलोचना, तोर पति के मृत्यु होना निश्चित है, अर्थात ये जगत में जतका भी जन्म ले हे ना, सब ला एक दिन जाना है।" कैसे जाना है? "आया है सो जाएगा राजा रंक फकीर, एक सिंहासन चढ़ चले तो एक बंधे जंजीर।" सब ल जाना है, तोर पति के मृत्यु निश्चित होही, पर अभी तोर पति जो है रोगी है, बस कुछ क्षण पश्चात तोर पति ला हम हा निरोग जन्म देबो, एकर सेती जो है तोला वापस ले ल पड़ही किहिस। अर्थात कहे के भाव मोर ये है दाई, एक नारी के त्याग, एक नारी के फटकार और एक नारी के प्रण से जो है आज ब्रह्मांड में हलचल मच सकथे, तो आप और हम तो बुद्धिजीवी जीव हरन भैया। आप और हम एक जाने सुने व्यक्ति हरन। आप और हम तो ये कलयुग के सबसे ऊंचा कुल में जन्म ले हैं, 84 लाख योनि में सबले सुंदर मानव के तन ल बताए है, तो कम से कम सुंदर बताए है दाई ददा हो, तो उपयोग करके देखन। का उपयोग करके देखन? कम से कम अपन जीवन के बगिया ल चला के देखन, कइसन आथे। ये नारी के धर्म ल छोड़ के आज सती जो है पति के विहंग चलिस, पति के विपरीत चलिस, पति के बात ला नहीं मानिस, तो किहिस अंत में का, "मैं शंकर कर कहा न माना।" अब पछताए से कोई मतलब नहीं है भैया। दिया बुता गे रे भाई, ते कतको तेल डाल लेना। सांप ह बिल म निंगे त यहाँ मोट के गेड़ा धर धर के जा, मरही कभे का? नहीं मरे भैया, वो बिल म निंगे वो ह, है ना भाई? चिड़िया चुग गई खेत। समय समय की बात है भैया, समय सब ल कराही भाई, और समय सबके साथ चलना पड़थे भैया। कथे नहीं, तोला देख लूहूँ, देख, तोला देख लूहूँ। ये कहाथ त ये दिन कहाथ, तोला मैं देख लूहूँ। कतना सुंदर भाव है। ये कहाथ, तोला नहीं कहाथ तोला देख लूहूँ, और ये मन ह, मैं तोला देख लूहूँ, ये मन कहाथ। तोर पक्ष में एक है, लेकिन मोर डहान तीन है। यहू सोच। बोकरा पूजे ये मन, बोकरा पूछथे, मैं, बोकरा मैं कहे काली बर ते। याद रखना भाई, हर चीज के संकेत हमर जीवन में है भैया, पर एला हम मान नहीं सकन। निवेदन एक ठन है दाई दीदी हो, नारी के प्रसंग मिलीस हे, जीवन में अगर जीना है, जीवन में एक अच्छा बनना है, पति ल भगवान मान के देखव, तुम्हार जीवन में अगर खुशी नहीं आही ना, रामायण पढ़ना बंद कर दूँ। बोल राजा रामचंद्र। गलत बात नहीं बोलों मैं, ये मानस मंच। पति के चरण में सेवा बना के देखो, पति के चरण में दृढ़ प्रेम होना चाहिए, कौशल्या जैसे होना चाहिए। निश्चित जो है आपके मनोकामना पूर्ण होही। बोल राजा रामचंद्र की जय। कथा प्रसंग में जो भी त्रुटि, ओकर लिए सादर क्षमा। आवव, हमर मंडली के नाम से एक गीत के रचना करे हन, झन भूलो माँ बाप के नाम से, ओकर पश्चात आप मन से सादर विदाई चाहबो। बोल राजा रामचंद्र की जय। आज भैया बात बात में सुनबे ना, बड़ा विचित्र लागथे। कैसे? रोड में मान लो घटना हो गए, बबा चौरा में बैठ के गोठियाथे, अरे दादा रे, काली आदमी सन मिले रेहेंव भाई, आदमी दुनिया में नहीं है कथे यार। मोला बहुत दुख लगिस यार, एक नंबर आदमी है भाई। बबा के गोठ ल सुनबे नहीं, बैरागी हो जाही तइसे लागथे। पर अतकी बात ल कहि के रहि गेस बबा, फेर घर के चौरा ल बढ़ाय बर नइ छोड़ेत, है नहीं? पड़ोसी घर के मेड़ ल खपटे बर नइ छोड़े। बहिनी मन का कथे, तीजा पोरा जान या, परमिला संग संघरा गोठियान, संघरा खान या, बिचारी एक नंबर रहय, दुनिया म नइ ए कथे। सुने त मोला अब्बड़ दुख लागिस बहिनी। बहिनी गोठ ला सुनबे ना भैया, साक्षात ज्ञान के देवी बोलत तइसे लागथे। पर अतकी बात ला कहि के रहि गइस बहिनी, अउ सास ला झगड़ा करे बर नइ छोड़ेत हे। पड़ोसी घर जाके चारी करे बर नइ छोड़ेस। मोर केहे के भाव अतकी भैया बहिनी हो, बाप बेटा से परेशान, हमर देश बड़े बड़े नेता से परेशान। कैसे परेशान है समझन? दाई मन हा लइका मन ला 9, साढ़े 9 महीना कोख में रखथो न वो, तोहरे असन माँ के कोख से महूँ जनम ले हँव। जैसे समय आथे वो लइका ला छोटे से बड़े करथन, बड़े होथे, हर बूढ़ा माँ बाप के दिल में बहुत बड़े जिज्ञासा अउ तमन्ना रहथे, मोर बेटा के माथ में दू बीजा चौंर ला टीक लेतेंव, ऐसे कह के। बनी भूती करके वो माँ बाप जो है बेटा के शादी ला करथे, अरे घर में बहू ला लाथे, गरम गरम खाहूँ, ऐसे कह के माँ बाप के दिल में बहुत बड़े जिज्ञासा रहथे। पर जैसे घर में बहू आथे, वही बदनसीब बेटा वो बूढ़ा माँ बाप ला डंडा मार मार के घर से बाहर निकालथे। कतका दुख के बात है भैया, ये तुम्हार हिंसा के बात नइ काहंव दाई हो, दुनिया म होथ ओला मोला देख के बोलना पड़थे। वो माँ निवेदन करथे, बेटा इसे का गलती करेन रे, तोर हम शादी करेन, एक ले दू करेन, पर ऐसे हमला काबर मारत हस? वो माँ जो है, जे 9 महीना कोख में रखे दाई, वो लइका के पाँव घलो परथे, तोर पाँव परत हूँ बेटा, ऐसन काम मत कर रे। देखो माँ की ममता। पर वो नालायक बेटा बीच चौराहा में लेके खड़ा कर देथे, अउ खड़ा कर देथे, अउ अपन घर में आके ऐसो आराम से खाथे, माता पिता फुटपाथ में रोथे। काकरो काकरो मुंह सुनथे, दाई तोर बेटा पप्पू ना सामान ले बर दुरुग के हती पे लेनी आए हे वो। दाई के मन नइ माढ़े, वो अपन बेटा कर फोन लगाथे, कथे का, कहाँ हस बेटा कथे। ओतकी बेरा वो लइका का कथे, तोर गोठ मोला नी समझाथे दाई। अतकी कथे, महतारी करेजा फट जथे, वाह रे बेटा। जे दिन ते नानची रहेस, खटिया म दोनों गोड़ ला पटकत रहा, समझ जा मोर लइका भुखा गे। ऐसे कहिके तोला सात धार के स्तनपान कराय, भूल गेस ओ दिन ला। मोर मंडली के एके निवेदन है भैया, संसार में दू प्रकार के देवता है मोर भाई, एक जड़ देवता और एक चैतन्य देवता, जेला माँ बाप कथन। जीवन में अगर मानना है मेरे भाई बहन, तो केवल माँ बाप को मानो। इही नाम से मोर मंडली के निर्माण करेन भाई। कमलेशपुरा के सृष्टि जानथे। निवेदन है, संसार में पूजना है भाई, माता पिता के पूजा करो। माँ रोती है, चिल्लाती है और कहती है क्या? 9 महीना ले कोख म रखथे, कतको जोखिम सहिथे जी, नवा जनम देथे तब कोनो, दाई वोला कहिथे जी। बाप के पद विद्वान बनाथे, कइसनो अंगूठा छाप ला। दुख मा सुख मा कहूँ कभू तुम, झन भूला माँ बाप ला, झन भूला माँ बाप ला, झन भूला माँ बाप ला, झन भूला माँ बाप ला। दाई दादा के कर ले सेवा, पाछू पछतावेगा। घर में पोथी, घर में पुराण, घर ही सुंदर गीता जी, और घर ही ऐसा मंदिर है जहाँ देवता है माता पिता जी। नहीं तो आवे दोबारा लहुट के गा, नहीं तो आवे दोबारा लहुट के, नहीं तो आवे दोबारा लहुट के गा, नहीं तो आवे दोबारा लहुट के। ताई दादा के कर ले सेवा, पाछू पछतावेगा। ताई दादा के कर ले सेवा, पाछू पछतावेगा। ये नहीं तो आवे दोबारा लहुट के गा, नहीं तो आवे दोबारा लहुट के, नहीं तो आवे दोबारा लहुट के गा, नहीं तो आवे दोबारा लहुट के। बोलो अपने अपने माता पिता की जय। जय हो। जिया ताई का बेड़ा भीतर रस के, मारे पीताम्बर ओढ़ावेगा, मारे पीताम्बर ओढ़ावेगा, मारे पीताम्बर ओढ़ावेगा। जिया दादा रोटी भीतर रस के, वाला पीतर खवावेगा, वाला पीतर खवावेगा, वाला पीतर खवावेगा। ए भइया, ये कलयुग में का होत हे मोर भाई, दाई जियत हे कपड़ा बिना तरसत हे, मरे के बाद तें पीताम्बरी ओढ़ाथस। निवेदन करौं नौजवान भाई मन से, आजकल के भाई मन तो कुकरा कटिंग में मर गए, हमरो में ये दे कई घांव कट रहे वाला कुकरा कटिंग मत रह बाबू के माने तब, अउ टोपी लगा, हेर के दिखाओं का। आजकल के युवा पीढ़ी मन का कथे, हम दो हमारे दो, माता पिता को मरने दो। क्या बात, ऐसे कहते हैं। निवेदन करना चाहूं तुंहर हिंसा में, दू झन में फैमिली बनही भइया, नहीं बने ना। फैमिली के स्पेलिंग का हे, जाने के प्रयास करथन। फैमिली के स्पेलिंग हे F A M I L Y। ए होगे फैमिली। अब एला अलग अलग करथन, का निकलथे फैमिली से। F से होथे फादर, A से होथे एंड, M से होथे मदर, I से आई, L से लव, Y से यू, father and mother I love you. कहने का भाव, माता पिता के चरणों में प्रेम करना ही सच्ची फैमिली होता है। पहिली सियान मन घर के मोहाटी में का लिखे भइया, जय सिया राम, जय सतनाम, रघुपति राघव राजा राम। अउ आज के मन का लिखथे, कुकरा कटिंग वाला मन, कृपया कुत्तों से सावधान। अरे बाप रे, यहाँ कुत्ते निवास करते हैं पगला। ये तो अइसन होगे ना, हमर बहिनी मन तीजा पोरा के उपास रथे, रथो नहीं वो? माटी के नांदी बइला बनाथो ना, एक नंबर काम करथो बहिनी, नोबल पुरस्कार सरकार से मिलना चाहिए। कमलेश भाई, आने वाला सत्संग ध्यान देना महिला मन। माटी के बइला बनाथो, ओ बइला में अगरबत्ती लगाथे, गुलाल लगाथे, यहाँ तक वो गुड़ वाला चीला घलो चघाथे। बहुत सुंदर काम करथो बहिनी, पर एकेच कनी पाछू डहन लहुट के देख, जे बइला में साल भर किसानी करे हस, बेचारा कोटना कर बम्बियात परे हे, ओकर देखइया नहीं हे, अइसन झन होय, हे ना भाई? गंगा बदली, जमुना बदली, कुछ तो मुहाना बदलेगा। गंगा बदली, जमुना बदली, कुछ तो मुहाना बदलेगा। कुछ तुम बदलो, कुछ हम बदले प्यारे। ये हिंसा बस्ती क्या पूरा छत्तीसगढ़ बदलेगा, पूरा छत्तीसगढ़ बदलेगा, पूरा छत्तीसगढ़ बदलेगा। ताई कपड़ा भीतर के, मारे पीताम्बर ओढ़ावेगा, मारे पीताम्बर ओढ़ावेगा, मारे पीताम्बर ओढ़ावेगा। दिया दादा रोटी भीतर के, वाला पितर खवावेगा, वाला पितर खवावेगा, वाला पितर खवावेगा। अबे आँखी खोले रे बंदे, जाके मुड़ी नवावे ना। अबे आँखी खोले रे बंदे, जाके मुड़ी नवावे ना। नहीं तो आवे दोबारा लहुट के गा, नहीं तो आवे दोबारा लहुट के, नहीं तो आवे दोबारा लहुट के गा, नहीं तो आवे दोबारा लहुट के। ये तो आवे दोबारा लहुट के गा, ये तो आवे दोबारा लहुट के, ये तो आवे दोबारा लहुट के गा, ये तो आवे दोबारा लहुट के। बोल अपने अपने माता पिता की, बोल राजा रामचंद्र की जय।